چاچو کول میں پچھن آیا، میں باہر مری بنیا پیا۔ ایہہ 5 منی جناب جرسی۔ میری ویڈیو پنجابی توں شروع ہوندی، پنجابی تے مکدی۔ میرا رہن سہن پنجابی، میرا بول بلارا پنجابی، سارے معاملات پنجابی۔ تے مڑ بیٹھے، تسی میں سپورٹ کیوں نہ کردے؟ میں نہ کرو، پنجابی نوں تے سپورٹ کرو۔ تہانوں عنقریب ایسی جائیں تے لے کے وینا، چھڈ گلاں دیو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میرا نام ہے خرم سولہا تے تسی ویکھدے پئے ہو تہاڈا اپنا یوٹیوب چینل۔ کے حال چال ہے پنجابیاں دا؟ ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ ایہہ ساڈی بیکری جناب بنیا گیس بند ای آئی۔ انہاں اج کھولیا ہے۔ پتہ نہیں اج انج گیس ٹھیک ہوندی ہو۔ پاپڑاں توں کم شروع ہویا، پاپڑاں توں۔ ایہہ پاپڑ، ایہہ جی شروعات اے۔ میں اپنی زندگی اچ بڑے بڑے پھدو ویکھے نا، پر جتنی ہک پھدو مغلیہ سلطنت میں ویکھی نا، اوہ اخیر ای پھدو سلطنت آئی۔ میرے کول تے الفاظ ای نہیں نے پھدواں واسطے۔ ایہہ پچھے جے مردم شماری، اوہدے وچ وی دسیا گیا کہ سب توں ڈھیر پھدو جیہڑے ہن، اوہ مغل ای ہن۔ ملک چ سب توں ڈھیر جیہڑے ہن نا، مردم شماری چ مغل ای آئے نا۔ زیادہ سلطنت مغلاں دی اے۔ ایہدا مطلب پھدو ملک چ ڈھیر ہن۔ 3 دن بعد مچھی لائی تے ویکھیا مچھی کتنی لائی اے سلطنت دے بادشاہ نے۔ اتھے میں اک گل ضرور ایڈ کرنا چاہندا، کوئی بندہ اپنے، جیہڑی نا مغلیہ سلطنت آلی گل، اپنے دل تے نہ لاوے۔ ایہہ مغلیہ سلطنت میرا بیلی اے، صرف اوہناں تاں، باقی دوجے مغلاں نال میرا کوئی لینا دینا نہیں۔ ہن میں شروع توں مغلیہ سلطنت ای آہداں تے فضول ترین مغل آہداں، کوئی بندہ اپنے دل تے نہ لاوے۔ ایہہ ویکھ، ایہہ ویکھ۔ ایہہ مچھی بھائی لے کے آئے۔ کتنے دن بعد؟ بھائی، ایہدے بارے تسی کے آکھنا چاہندے ہو؟ جاتکاں نوں لارا لگو اے، لارا لایا اے گھرے آلیاں کہ انہاں نوں جمپنگ تے لے کے وینا اے۔ اوہ مصیبت ہن میرے گاٹے پئی ہوئی۔ تے انہاں نوں جمپنگ تے نہ لے گیو تے دیہاڑ بڑی اوکھی تے رات اس توں ڈھیر اوکھی۔ میں تو ہن ونج کے انہاں جمپنگ تے لے کے وینا۔ ایشال، توں وی جھوٹے لے کے بہہ رہی توں تے۔ او ویکھیں پتی پر تھلے نہ ڈھہ جاوے۔ چاچو کول میں پچھن آیا، میں باہر مری بنیا پیا۔ ایہہ 5 منی جناب جرسی، اتوں ایہہ ٹوپی، کے بنیا آخر کے؟ جوانی چڑھے نا، ہاں۔ پتہ ٹھڈ۔ اس وجہ توں میں جوان ہاں، میں ٹھڈ لگدی تے میں اپنے آپ جیہڑے جوانی چڑھے بندے نوں ٹھڈ لگدی۔ جوان ویکھ کے۔ جی ہاں۔ میں آپ دسیا جوان۔ ہن میں 13.5 سال دا۔ 63 سال دا۔ اڑن لگے۔ بابے ہوری اڑن نہیں لگے، بابے ہوری سدھے عمرے توں آئے نے۔ ایہہ بلب سمیت۔ ایہہ ویکھ لو۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک انہاں لے جاوے تے اتھے ای رکھے۔ ماشاءاللہ۔ آمین۔ اکلیاں دی گل پئی ہوندی اے۔ ہاں جی اللہ والے، ہن دس، ایہہ پچھے جیہڑا چھوہر مارن آئے نے، اللہ اوہنوں بچا لیا؟ ہاں، بچا لیا، اللہ پاک نوں۔ تے توں اپنی وی تے دس نا ہن۔ ہاں جی، اساد آ گئی، اساد آ گئی۔ اساد آ۔ ہیں؟ اوہ ڈاڈھے، اسی لسے آں۔ نہیں، نہیں، انج نہیں، اللہ والے۔ گیم غلط گل پیا کردا ہے۔ جیہڑی گل صحیح، اوہ کر یار۔ اوہ ڈاڈھے بندے او والے۔ ہاں۔ اوہ لسے آں، اسی ڈاڈھے۔ ڈاڈھے ہاں۔ ارے! سردی دی پہلی بارش، راتی وی کوئی کن من ہوئی اے، ہن وت کنیاں شروع نے۔ سردی آ گئی جناب عالی۔ کڈھ لو اپنے کوئی چادراں، رضائیاں، جیکٹاں، جراباں، ٹوپیاں تیار کر لو، استری اُستری وی مار لو۔ پیا پاگل ہے، بالکل ٹوٹل۔ دماغ شماغ دا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں۔ بارش ہون لگ پئی ہے، نکلے ای ہاں۔ ہائی لیول دے سوٹ بوٹ خراب ہو وینا۔ بندے انج سڑ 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 کے کانے ہو گئے۔ دھپ وچ بارش ہوندی پئی تے ویکھو ہے حال۔ جی بھائی۔ کے آہدا، کتھے سائیں؟ نہیں بھائی، میں نہیں ایہہ گل کرنی۔ ایہہ بابے ہوری عمرے تے گئے تے کھاگ لوا آئے۔ اج دی ویڈیو اتھے ختم کرن لگا۔ اپنا خیال رکھیا ہے، اپنے رشتے داراں دا، گوانڈیاں دا، ڈیرے آلیاں دا، گلیاں دا، محلیاں دا، ساریاں دا خیال رکھیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے، ویڈیو لائک کریا، چینل نوں سبسکرائب ضرور کریا۔ ملدے ہاں نویں ولاگ نال۔ رب راکھا۔